Rawma bo 14 châh 8 liata Lyuhchâ Pawla ta, eima hro khiahta cha Abeipa châta hro aw pi ta, eima thipa chhaota Abeipa châta thipa châ tlôh pi ta, chavâta hro hra ei sila, thi hra ei sila, Abeipa eih eima châ, tah ta. Abeipa châta a hro awpa cha, he a thi theipa pôhpa nata pachia pazy he a châ. Pôhpa Abeipa châta hro a peimawhna eima chu aw. Hrona Viachhâh a saituhpa zydua, eima Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. He sermon siepahliepa heta, pôhpa Abeipa châta hlâ a peimawhna achu papua chhao awpa ta, Thlahpa Pathaihpa ta cha bao ei sala tahpa khokheina sâh chaipa ei cha hlâ ei. Rawma mozy bo 12 châh 1-na liata cha, Chatanachata unawh saih u, Khazohpa ngiachhiena vâ heta, atheihna hropa nata pathaih nata Khazohpa aly tlâh châ awpa ta, nama pôhpa hlâ awpa ta ei cha haw ei. Chacha nama chakaona zie awpa rai a châ, a tah. Pôhpa hlâ awpa ta ei cha haw ei, tah ta. Atheihna hropa nata pathaihpa nata Khazohpa ly tlâh châ awpa ta, eima pôhpa cha hlâ awpa. Atheihna hropa kha, pamosa, Biehrai Parohpa liata khata cha, sahroh pathaihpa kha thie ei ta, a thi chiehpa kha pôhpa dua ta atheih nawpa ta ama hlâ tyh. Lyuhchâ Pawla siepahliepa ta Khazohpa ta maniah a hnawpa deikua ta cha, sahroh châ khao leipa ta, he eima pôhpa he a hropa cheingei ta, Khazohpa aly tlâh châ awpa ta, pathaih kawpa ta, hro pathaihpa hneipa ta Khazohpa châta a zydua ta, eima thi tawh châ leipa ta, eima hrona cheingei ta hlâ awpa maniah a khoh. Chacha eima chakaona zie awpa na a châ. He pôhpa he, he sapa he, Khazohpa ta a khoh, a peimawhsa ngaita. Rawma mozy bo 6 châh 12 nata 13-na liata cha, Chavâta nama pôhpa khopa nama zyh nawpa ta, nama pôhpa thi theipa liana chata moleina ta ryureih kha sy. Pôhpa peimawh ngaita. He pôhpa he ano châta hlâ awpa maniah khotuhpa chata, he pôhpa liata heta moleina ta ryureih awpa khoh vei. 13-na liata, Nama pôhpa pachia pazy chhao sia leina chaihrei châta moleina lâta pie pasai hra kha u. Châhrasala thipa hry tawhta pa a hro heihpa hawhta Khazohpa lâta pie ula, nama pôhpa pachia pazy chhao cha siana chaihrei châta Khazohpa lâta pie tlao pasai teh u. Eima pôhpa ta pachia pazy he moleina ta chaihrei ta hmâ awpa châ leipa ta, Khazohpa siana chaihrei châta Khazohpa lâta hlâ awpa ta, Khazohpa lâta pie awpa ta maniah a khoh. Peimawh ngaita na. Chacha khazia ma cha pôhpa cha Khazohpa ta maniah a khoh? He pôhpa ta a pachia pazy, hmô thei leipa liata a pachia pa cha palôhrupa nata thlahpa a châ. Kawrini 1-na bo 6 châh 19 liata, Cha khiahta cha nama pôhpa cha nama chhôh liata ypa Khazohpa tawhta nama hmôpa Thlahpa Pathaih o a châ tahpa pahno veih ei chi ma? Nâmo eih châ leipa ei chi ta, mâ ta chaleipa nama châ haw ma ta, chavâta nama pôhpa liana chata Khazohpa palyupalih teh u. Khazohpa palyupalih nawpa ta pôhpa he a khoh. He pôhpa he keimo eih châ khao leipa ta, Khazohpa Zisu Krista thisaih ta maniah chalei heih ta, Zisu Krista thisaih ta maniah chalei heihpa vâ chata, he pôhpa biehneituh awpa cha Thlahpa Pathaih a châ vâ, Thlahpa Pathaih a pahrâ nawpa ta pôhpa a châ vâ chata, Khazohpa lâta hlâ awpa ta Lyuhchâ Pawla chhao ta maniah a hawpa a châ. Cha khiahta cha Rawma mozy bo 14 châh 10 nata châh 12 liata kheihta ma, Châhrasala nâ ta kheihta zie na unawhpa na sei? Châ vei khiahtala nâ ta khazia na unawhpa na mohnao? Khazohpa pachiana dyuchhai hmiakô liata eima zydua ta duah tlôh aw pi ta, Abeipa chata, chyhsa to ei hmiakô liata pakhu panai aw ei ta, paleih to so Khazohpa lâta pha aw ta pata chyhsa ta, tah ta ropa châ tlôh ta. Chatanachata eima zydua ta Khazohpa liata keimo thâtih eima rei chyu awpa châ. Khazohpa hmiakô liata eima thâtih eima rei chyu aw. Kawrini ei 2-na bô 5, châ 10 liata, chyhsa to pôhpa liata hmotaopazy, a chhiepa khiahta, a phapa khiahta, eima taopa lymâ hawhta eima hmô chyu thei nawpa ta, Krista ryureina dyuchhai hmiakô liata palâsapa ta eima y khai awpa châ tlôh ta. A sia ngaita na, chyhsa to Khazohpa ryureina dyuchhai hmiakô liata eima thâtih, eima he a chhiepa ma phapa eima hmotaopa cha reipa ta, eima lymâ hmô awpa ta, la awpa ta eima duahna a tlô aw. Pakha panei pata palei ta Khazohpa hmiakô liata a pho, eima thâtih cha eima reih aw tahpa maniah a chho. He liata sia ngaitapa cha, he a thi theipa, pua leipa, dohlei ta taopa heta Khazohpa hmiakô liata duah awpa tlâh châna hnei vei. Cha khiahta cha he he eima sapa, eima pôhpa Khazohpa lâta hlâ awpa ta, Khazohpa ta a khopa kha, thi ha tlô aw ta, dohlei lâta kua heih awpa khazia ma Khazohpa ta a kho? Eima reih ha kha, eima pôhpa, eima palôhrupa nata eima thlahpa he a pazao kha. Cha hapa cha, he a thi theipa pôhpa he vaw thi aw ta, palôhrupa pachânazy chhao a lei aw. A thi thei leipa thlahpa kha, Khazohpa hmiakô liata he a thi theipa pôhpa thâtih a reih tuh awpa, pachiana hmiachhy tuh awpa cha a châ haw ba. He pôhpa ta a hmotaopa lymâ a la tuh awpa cha, eima thlahpa a thi thei leipa kha a châ. A sia ngaita na, chavâta cha la cha Pawla ta, eima pôhpa nata pachiapa zydua he Khazohpa khopa, Khazohpa châta pathaihpa ta, Khazohpa Thlahpa Pathaihpa hlâna châ awpa ta, Khazohpa ta maniah awna hawhta a hlâ awpa ta maniah kho, eima pôhpa nata pachiapazy liata moleina ta raihria khao leipa ta, moleina ta bie hnei leipa sala, moleina chaihlei châ chhao ta châ leipa sala tahpa khona chhao a châ. Chavâta sapa pôhpa he diathlah thai awpa châ vei. Ngiapâna he sapa lâ hmo nata, palôhrupa nata thlahpa lâ hmo a pakô khaina, thlahpa lâ hmo deita he ngiapâna lâ châta eima pachâ peimawh awpa châ vei tahpa chhao a sia ngaita. Chavâta chata, Khazohpa hmiakô liata lymâ phapa, lymâ cha miano eima hnei aw, chhâzaw hrona nata chhâzaw thinapa lymâ la awpa, eima a thi thei leipa eima thlahpa ta chhâzaw hrona lymâ la thei nawpa cha he pôhpa he Khazohpa ly tlâh châpa ta atheihna hrohpa châ eima hlâ awpa peimawh. He eima pôhpa nata pachiapa zydua liata Khazohpa ta ryu a rei awpa a peimawh tahpa Khazohpa bie ta maniah a pachu. He he ngiapâtuhpa hluhpi ta eima diathlah ha tyh, pôhpa he diathlah thai awpa châ vei. Hmô theipa pôhpa liata ryurei ta, hmô thei leipa palôhrupa nata thlahpa liata chhao ta Khazohpa he ryurei awpa kho, chata Sâtâh chhao ta kha, eima pôhpa liata heta pari theipa, hmo pha leipa hmâh ta pôhpa he maniah parao ta, maniah nie ta palôhrupa maniah, eima thlahpa maniah parao khai awpa kho, Khazohpa ta Sâtâh a chuna pôhpa he Khazohpa châta atheihna hrohpa ta, a pathaihpa ta, ly tlâh châ awpa ta, hlâ awpa ta nahthlietuhpa saituhpa zydua Abeipa Zisu Krista moh ta eima haw, Abeipa ta byhnâ to mawh sy. Amen. A saih sy. Abeipa eima Paw, keimo maniah châ ngaitapa, na kyhpachâna vâta chata, he a thi theipa pôhpa he dohlei lâta kua tita chhao ta a thi thei leipa thlahpa maniah na piepa cha, nâma liata hroh heih theina chhâzaw hrona maniah na pie. Cha châ chata pôhpa a peimawhnazy vaw reih pi ta, a nahthlietuhpa zydua hnohta, sapa nata pôhpa nata pachiapa zydua nâma châta ama hlâ thei chyu nawpa ta na Thlahpa Pathaihpa ta bao ma y, Zisu Krista moh ta ei cha hia. Amen.